Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai, being ni YouTube channel ni video no lakhouh lakhouh ye sasaoh ni channel wo staonai rao ni baoh panda se tini ang nrao no bo video sa ye khnari ni mchu ou. Khe abo dei no tini yo aini channel ching yo pho, bo Phrung Kaham YouTube channel ching yo pho bangma video rao lakhouh lakhouh ye sasaoh ni channel wo, tre being ni channel wo upload khe yagmo video rao tongpai ou. Khe abo ni baoh panda tini ang nrao no pah ha sapai ye pho no ri nai, khe phnuhpai ye pho no ri nai. Mungha bthaima kroima ni being ni channel ching yo video lakhouh lakhouh ye sasaoh ni channel wo video stao khe tma tma jama khokchuimo tong, abo nrao no ang sapai ye khnari nai. Specially YouTuber kta rao ong ha sing khe nrao sipai ya pho no ong ye tong khna, khe nrao ada le sidaoh ye pho no, khe khna ye pho no ma choung ou, sasaoh ni channel wo content staonai kroimo ni baoh panda pho no nrao abo dei khe ye upload rao pho khe khna ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda je siya kho khe ong ye tongnai rao ni baoh panda sisa nrao no sa ye pho no khnari nai. Khe abo ni baoh panda nrao no sisa tini bo video dei yo nrao no sirimo pho no ong ha. Nrao aini channel ching yo je video lakhouh lakhouh ye nrao ni channel wo mungha pho nrao points kroima ni, mungha bthaima kroima ni nrao je lakhe lakhouh ha, lakhouh ye nrao nrao ni channel wo klu klu khe stao tong ou. Abo dei khe ongnai brouh rao nrao no ang siri ni mchu phi ou. Nrao uaingsouhmo bai khe ye nrao je video upload khe tongmo, abo no nrao nrao ni channel ching yo time khui di, delete khe di. Delete khe ya sing khe copyright strike ma ri nai nrao no. Boro nrao no mchu mi ya sing khe direct pho no nrao no ang copyright strike ri mai ou, bo se arpho nrao no ang abo dei khe khe mchu ya. Nrao no sisa jora ri mchu ou, 3 days nrao no tini ni ching yo, nougkha saltham nrao no ang time ri nai. Bo 3 days ni bsing yo nrao remove khe ya ha sing khe, nrao ni je video nrao channel ching yo lakhouhmo, abo video wo pah ha copyright strike souh nai. Khe bo no nrao no ang direct khe action la mchu ya. Are ong mi sisa uaingsouh ye nrao remove khe di. Being ni channel ching yo video no lakhouh lakhouh ye nrao educational purpose ni baoh ye ba ma suh nrao nangmo ni baoh ye sasu clip rao cut khe ye lamo, abo dei khe rao lamo ha sing khe nrao no keha pho no ma sanai kroi. Bo se nrao tma khe phi, direct being ni channel ching yo video lakhouh lakhouh ye se, je bagra brekhe video stao, abo no full video lakhouh lakhouh ye se, mungha pho edit pho khe snam ya, mungha pho no bthaima nangmo pho no kroi. Je bagra brekhe edit khe channel wo khuisa, abo no same to same copy khe ye nrao ni channel wo khuisa khuisa ye riphi ou. Khe abo dei khe ong mi nrao being ni video use khe nai ha sing khe, nrao samung nangmo ni baoh panda wo use khe ha sing khe kau kroi, nrao no keha pho no action lamai nai kroi, khe sa pho no sa ya. Educational purpose ni baoh ye nrao use khe mi ha sing khe, abo sasu clip rao kma rao lakhouh ye use khe mi ha sing khe, abo jamo no keha pho no sanai kroi. Bo se arpho being ni YouTube channel ni video no full full je bagra brekhe video snam, abo no nrao same to same lakhouh lakhouh ye copy khe ye nrao channel wo stao khe, abo bai le nrao sasaoh ni channel wo pho no betha khe effect ongmaimo tong ou, ba nrao channel wo pho no gothei yamaimo tong ou. Boro nrao no ang sisa siri ni mchu phi ou. Being ni channel ni video lakhouh lakhouh ye sasaoh ni channel wo staomo bai le, nrao ni channel le tor pho tor mai ya ong nai, akhe nrao success pho no mai ya ong nai. Khe YouTube ni rules and regulation betha gbangma tong ou, YouTube ni policy gbangma tong ou. Kláima khe ye, samung kláima bai khe ye YouTube wo nrao mungha success ong mai ya. Khe abo ni baoh panda uaingsouh ye nrao YouTuber ong mchu ye tong mi ha sing khe, nrao sasaoh ni saothaihmo abo no se phnuhkhouh di, nrao sasaoh ni dugu no se phnuhkhouh di. Being snampaimo, being mangna khui ye, somoi mangna khui ye being snampaimo video rao no lakhouh lakhouh ye nrao nrao ni channel wo staomo bai le nrao mungha pho chuhmo mthai mai ya, akhe nrao ni channel pho no monetize ongmai ya ong nai. Khe abo ni baoh panda boro joto je YouTuber kta kta rao no siri ni mchu phi ou. Tini ang nrao no boro phnuhpai ri nai, bo copyright strike ri yag nai pho, bo pho gothei ya wo brao no. Channel pho nai ni ha sing khe channel pho steh steh ha rao srouh se, channel pho se rizaha subscriber rao pho se kái ya khou. Baha brouh le khe abo dei khe ong tongnai rao se being ni channel ni video no lala ye upload khe lai ou. Khe nrao asuh channel steh ching yo se nrao asuh saothaih mai ya tong ha sing khe, channel ktor khe tuinang thanngnai le nrao brekhe khe nai. Taoh wo boro being channel ni video rao no stao stao ye nrao channel tor de tor ri mai nai srouh choung tong khna. Abo bai nrao ni channel mai ya. Nrao ni channel tor ya khosni skang being channel ni video rao nrao srouh stao stao tong khe bagra ni copyright strike ri khe nrao ni channel nang se boing khaoh thanngnai. Abo dei ha sing khe nrao saothaihmo tma chuhnai hala nrao je bumtong khe phai ye samung tangmo. Khe abo ni baoh panda boro nrao no ang changma khe ye advance siri sa wo 3 days ni skang, wo nrao 3 days time ri nai, bo nougkha saltham ni bsing yo, uaingsouhmo bai khe video delete khe di, are khe je nrao use khe tongnai nrao ni thing yo pah ha copyright strike souh nai, khe ma pho no ma ri nai, tma hing khe aini video se ang nrao no action la mai ou, je ang choungmo dei khe ye. Nrao ni channel ni video ang la ye tong mi ha sing khe nrao pho ang no khe mai ou, khe abo dei ong mi nrao mchi ye video remove khe di, nrao ni channel wo copyright strike mai mchu ya ha sing khe. Khe phai di taoh wo asuh kau bang se mani khe ye taoh wo nrao no live proof pho no phnuhpai ye ri nai. Suppose pho le video copy khe tong, suppose pho le aini channel ching yo video lakhouh ye upload khe tong sasaoh ni channel wo, abo rao pho no ang nrao no phnuhpai ri nai. Arpho tini boro ang nrao no channel ni mmung rao kma rao le nrao no ang boro srai srai khe phnuhkhouh ya ong nai, brao no warning ri tongmo ni baoh panda wo, brao no jora ri tongmo ni baoh panda wo. Khe brao pho no sisa daoh daoh khe phnuhkhouh yag khe laching pho no tong ou. Abo ni baoh panda wo boro ang nono mmung rao kma rao le nono ang phnuh khuh yag nai. Akhe phai taoh chung laptop screen no thannglai na. Khe boro wo nrao taoh bo nai nuh khna aini channel, bo Phrung Kaham YouTube channel. Khe taoh boro ang nono tuinai ye phnuh nai. Suppose pho le video boro wo use khe tong, taoh boro nrao nai nuh nai ni srai srai. Boro sisa wait khe di nrao. Boro sa net slow mo ni baoh panda wo sisa time la nai. Khe taoh boro chung sisa naising tonggra na. Khe taoh wo loading tong ou, boro nrao nai nuh khna. Khe boro net speed ni abo ye sa baluh nai. Khe chung bo loading pai ya sa naising gra na. Khe nai di taoh boro nrao nai nuh khna, bo asuh video je pungsa ye phaimo. Bo nrao pa ha video nai nuh khna, bo asuh se thaoh ya, tre bo tola wo thanng nai khe gbangma tongnai. Bo nai di, bo asuh video gbangma tongmo. Bo video pa ha bo aini channel ching yo ni video srouh se. Boro nai di, bo nrao nai nuh khna, bo aini original content, ang snammo content rao no pho se direct lakuh lakuh ye boro brao mungha edit kroi kma kroi man khe ye boro brao ma tang khe khelai ou. Upload khe khe ye toing ou. Khe boro nrao tre tola bo nai nuh nai, taoh ang nrao no tre tola wo phnuh nai, tre pho de tong. Khe boro taoh wo bo no apply khe ri nai ang. Khe boro nrao sisa naising di, taoh wo boro tre phnuh ri nai nono. Bo nai di, bo asuh brouh gbangma bo video je content tongmo. Bo pa ha bo aini channel ching yo video lakuh yagmo se. Lakuh ye brao ni channel wo bo YouTuber state state khe nai rao, khe ada le sisa channel torsa tongnai pho no tong ha. Khe abo dei khe nai brouh rao se boro wo use khe ou, boro nrao nai nuh khna nai di. Bo pa ha channel bo tong ou. Bo channel mung bo suppose bo use khe nono ang phnuh khuh ni khe bo pho phnuh khuh ri nai ou, arphuh nono ang channel bagra ni mung rao kma rao no le phnuh khuh si ya, bo no sisa hide khe toi ra nai. Brao kau la ye changma khe ye video rao remove khe asing khe, video rao delete khe khui nai asing khe, brao ni channel wo ang ma pho no action la ya, khe boro nrao nai nuh khna nai di. Bo asuh video gbangma je nai nuh tongmo, boro nai di, bsa pho subscriber ka, boro brao ni subscriber pho se state ha rao srouh se. Khe bo nrao nai nuh khna subscriber bangmo se boro riza broi rao, riza ba rao, akhe tre riza pho ka ya 55 subscriber ong nai rao, khe tre boro wo bodei khe six subscriber, ada le just se subscriber kroi kong ya ma se bo subscriber ketham rao, kebroi rao khe nai rao, ketham rao khe nai rao, boro se bo jama being ni video no use khe khe ye tong ou. Khe bo asuh channel state ching yo se asuh wo saohthaihmo kroi sasaoh ni dugu khemo kroi to asing khe channel tor khe tuinang nai le nrao le kraoh ma se, are ong mi nono ang sisa siri ni mchu phi ou. Uaingsouhmo bai khe ye nrao channel wo kaham khe samung tang mchu khe, nrao ni YouTube channel no nrao kaham khe ye success khe mchu asing khe, being ni channel ni video no nrao upload ta khe lai di. Khe tini ang nono bo brao ni mmung rao, bo channel bagra ni mmung rao phnuhpai ri ya. Nougkha saltham, tini ni ching yo 3 days time ri nai, tini yo date bsa ha, tini yo date 7, 8, 9, 10. Date 10 ni bsing yo remove khe ya sing khe, date 11 wo content souhphai nai, copyright strike brekhe ri yag nai, nrao no pho no phrungpai ri nai, copyright strike brekhe ri yag nai, je siya khong khe ong ye tongnai rao no. Khe brao no pho no, brao ni channel wo pho no copyright strike ma ri nai. Khe bodei khe se gbangma brouh being channel ni video rao no la la ye khau ye, sasaoh ni channel wo stao stao ye toinai rao tongpai ou. Khe abo ni bo panda wo nrao joto je bo video nai ye tongnai rao, je YouTuber khe tongnai rao, nrao uaingsouhmo bai khe ye being ni channel ni video rao no le khau khau ye sasaoh ni channel wo le ta stao lai di. Nrao use khe pho sasu clip rao kma rao cut khe ye nrao use khe asing khe, abo le kau kroi, nrao no keha pho no action pho lamai ya. Bo se being ni channel ni video clip cut khe lamo pho abo pho limit tongphi ou. Bang klau khe nrao la ha sing khe, abo laulai thanngmo ni pho bagra nai action lamai ou. Khe are ong mi sasa clip rao sasa bara bara khe 10 second, 8 second, 10 second, 20 seconds, abo dei khe nrao clip rao la ye use khe asing khe, abo jama le nrao ni channel wo ma pho no effect pho no kroi. Are ong mi je siya rao no pho sisa ma siri phi msa ha. Khe tini ni video le bo no, je nrao channel ni video la ye nrao use khe tongnai rao, uaingsouh ye nrao remove khe di, nrao no ang time ri ou, chance ri ou, nrao no mchu asing khe direct taoh pho copyright strike mai ou, arpho nrao no khui ya kho, nrao no date 10 ni jora, June date 10 ni jora nrao no time ri ou, asuh ni jora wo, tei he ang tre waiha check khe ye, nrao remove khemo nuh ya asing khe, nrao ni channel wo copyright strike pho no ma ri nai. Khe tini ni video le bo no, nrao bo video no tui ye brekhe ma tong ya ha, nrao ni jan jan ni choungmo comments tui khe siri di, khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathagra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo bo panda wo, nrao joto no khakchang ha.